𫣆俚做得利用閱讀个機會，來提升自家个詞彙程度，像係同隻詞，在無共樣級別，可能會有無共樣个用法。所以，做得利用閱讀文章个時節，做詞彙複習。首先，我們看到文中出現的硬程，在華語有兩種解釋。第一個是物質硬朗結實，第二個是精神或個性威武不屈。首先來看硬朗結實的例句。阿公太90零歲咧，身體還已硬程。這隻時節个硬程，就是指阿公太身體非常的硬朗結實。所以這句華語意思是，曾祖父90多歲了，身體還很硬朗結實。接著是精神或個性威武不屈的例句。該个法官當硬程，辦案鐵面無私。那個法官很硬直，辦案鐵面無私。接下來，𫣆俚來䀴摎硬程用法接近个第一隻詞彙，硬硬。華語的意思就是很硬。來䀴例仔，石頭硬硬，石頭很硬。接下來，我們來看第二個用法接近硬程的詞彙，砸身。這個表示的是身體健壯，搭配的例句有：佢䀴起來還恁砸身，無想著恁遽就走忒咧。他看起來還很健壯，沒想到這麼快就去世了。再來一個用法接近的詞彙，砸磳，也代表強壯結實。例句是：𠊎公86咧，身體還當砸磳。我爺爺86歲了，身體還相當強壯結實。代表硬朗、結實的詞彙有很多，大家有學到了嗎？第二隻詞彙係摎摎合合，在文章裡背出現个係摎合。摎摎合合表示混合在一起，分不開。麼个菜都摎摎合合共下煮，敢會好食？意思就是，什麼菜都丟在一起煮，會好吃嗎？第三隻詞彙，拄固，華語意思是物品堅固穩當，可用於屋、家具等人為之物件。我們來看看例句。這屋起到當拄固，上擺个大地動乜全無影響著。這房子蓋得很堅固，上次的大地震也完全沒有影響。